صالح الأعمال। কিতা কও, সিলেটি পারতা না? আপনে আমার লাইন পারতা না, ইনশাআল্লাহ। সুবহানাল্লাহ। সেখানে আমার বাড়ি, বাড়ি একটু কইবা, ইনশাআল্লাহ, কোন জায়গা? আপনি বাড়ি, দৌলতখানা যেখানে হোক না কেন, আমরা সবাই আমরা সিলেটি। আমরা সবাই সিলেটি। আল্লাহ! তাকবীর! আল্লাহু আকবার! ঈদ মুবারক। সিলেট অইল গিয়া, দ্যাটস আওয়ার ফাউন্ডেশন। মাশাআল্লাহ। শাহজালাল ইয়ামানি রহমতুল্লাহ আলাইহি এখানে গেছিল, আল্লাহ রাব্বুল আলামিন হেদায়েত করছে, আমরা অত্যন্ত খুশি অইছি। আলহামদুলিল্লাহ। আজকে ঈদের দিনে আমাদের সব ভাই বোনদেরকে আমরা সালাম জানাই এবং সবাইকে ঈদের শুভেচ্ছা জানাই। রমজান মাসে আমরা অনেক ভালো কাজ করছি, এগুলো আমরা রমজানের পরে আমরা কন্টিনিউ করি। আমরা এই মাসে, শাওয়াল মাসে ছয়টা রোজা রাখি, নিয়মিত জামাতে গিয়ে নামাজ আদায় করি সারা বছর। আমরা সারা বছর দান খয়রাত করি এবং আমাদের আচরণটা, বিহেভিয়ারটা যেন বেটার হয়। রমজানে যেমন ভালো বিহেভ করছি, রমজানের পরেও যেন আমাদের ঘরে বাহিরে, আমাদের হাজব্যান্ড ওয়াইফ, ছেলে মেয়ে, নেইবার এবং আমাদের নেইবারহুড আর আমাদের ওয়ার্ক প্লেস, যেখানে আমরা কাজ করি, সব জায়গায় যেন ভালো বিহেভিয়ার আমরা করি। আল্লাহর নবী বলেন, "তারা হলো ভালো মানুষ, যাদের বিহেভিয়ার ভালো, আচরণ ভালো।" এই জন্য সবাইকে আমি উৎসাহ দেই যে রমজান শেষ হওয়ার পরেও রমজানের শিক্ষা যেন আমাদের মধ্যে থাকে। সবাইকে ঈদ মোবারক। সো, আপনে খুতবার মাঝে ইংলিশ এক কথা কইছইন, যে এক বইনে ফোন করছিলা, তাইন চাইরা রমজান আস্তা বছর যাইব। ওগুতা আমরার সিলেটি একটু কইবা নি, ইনশাআল্লাহ। এক বোন ফোন করিয়া কইন যে, "হুজুর, আল্লাহর কাছে দোয়া করি, রমজান সারা বছর অইলে বালা আছিল।" আমি, "বোন, কিতা অইছে?" কয় যে, "অসুবিধা অইল গিয়া, রমজান আইলেও আমার সাবের তার মিজাজ আলহামদুলিল্লাহ কন্ট্রোল।" সাব বলতে কোন সাব? হাজব্যান্ড। আমার সাবের কইছইন তাইন, আমার অরিজিনাল ল্যাঙ্গুয়েজ কওয়া লাগে। আমার সাবের মিজাজ কন্ট্রোল, আল্লাহ। কোনো সময় কমপ্লেইন করইন না। রমজানর বারা এটা লবণ অইছে না, এটা অইছে না, মরিচ অইছে না, এটা নাই, ওটা নাই, কত লাহান কমপ্লেইন। আল্লাহ। কিন্তু রমজানের মাঝে কোনো কমপ্লেইন নাই। আল্লাহু আকবার। সারা বছর যদি রোজা অইতো, তো ফ্যামিলির মাঝে কোনো কমপ্লেইন আছিল না। সো বিউটিফুল। সুবহান। এলাকা বোন চাইন সারা বছর রোজা অইতো। মনে হয় আগের বইনও দেখরা কিন্তু। না, আল্লাহ জানে, অইব হয়তো ভাই, إن شاء الله। جزاك الله خيرا। بارك الله فيك، جزاك الله। বাবা, আমরা শুকরান, শুকরান। সময় লাগে। السلام عليكم। থ্যাংক ইউ, বাবা। আলহামদুলিল্লাহ। লাইভ চলের নি? জি অয়, চাচা। খুব কাছে আইন, কিতা আছে। আলহামদুলিল্লাহ, আল্লাহ শুকরিয়া। চাচা, বাড়ি কোন জায়গা? খুব আসুক। আমার বাড়ি, আমার বাড়ি তো মৌলভীবাজার। লেকিন সবাই দেখতে পারবা না। আলহামদুলিল্লাহ, আমি কে এম আবু তাহের চৌধুরী, মৌলভীবাজার বাড়ি। আমার লগে আছেন বীর মুক্তিযোদ্ধা জনাব মোহাম্মদ মোস্তফা সাহেব। আলহামদুলিল্লাহ, আজকে আমরা প্রায় 5000-এর উপরে আছে টাওয়ার হ্যামলেটস এবং আশপাশের মুসলমান অকল আমরা। সবাই আমরা ছেলে মেয়ে নর নারী, আমার লগে আছেন বিশিষ্ট কমিটির তারা হাজী হাবিব সাহেব। আমরা সবাই আলহামদুলিল্লাহ আজকে জামাতে নামাজ পড়ছি, ঈদের জামাত অত্যন্ত সুন্দরভাবে, আল্লাহর খাস মেহেরবানি। আলহামদুলিল্লাহ। মেঘ আইর আইর কইও আলহামদুলিল্লাহ আইছে না, এইটা আল্লাহর খাস দয়া। আমার বাড়ি ফেঞ্চুগঞ্জ, গ্রামর নাম দিনপুর। নরমালি আমি তো ফ্রান্সর মানুষ, দীর্ঘদিন ফ্রান্সও আছলাম। তো বিশেষ করি ফ্রান্সর সকলরে আমি ঈদ মুবারক কই, আর বাংলাদেশর সকলরে ঈদ মুবারক। আর সবচে বেশি অইল গিয়া যে আপনারা যে দেশর বিদেশর আনাচে কানাচে যে সিলেট টু লন্ডনর এই টিম আপনারা যে কাম কররা আর কি, আমরা অনেক কিছু দেখি, এইটা আমরার লাগি আপনারারে ধন্যবাদ জানাই, কৃতজ্ঞতার সহিত ধন্যবাদ। যেটা আমরা দেখতাম চাই না যেন আপনার কুলাউড়ার ইয়র দেখি, আমরা গাং দেখি, খাল দেখি, বিল দেখি, মাছ মারা দেখি, সবটা দেখি, এবং গরিব দুঃখী অকলর যারা অসহায় মানুষ, তারার লাগিও আপনারা কাম কররা, এর জেজা আল্লাহ রব্বুল আলামিনে আপনারারে দিবা। আর সবচেয়ে বড় বালা লাগের আপনারা যে ইনো যে একটা অর্গানাইজ করা হইছে টাওয়ার হ্যামলেটর, আমরার যারা মুসলমান ভাইয়েরা অর্গানাইজ করছইন, তারারে ধন্যবাদ জানাই। আর